Moses amah i sia le pha khentel theihna lungtang mah tawh a minam hong it luat tak cianga bangci Egypt mite nah Israel-te tua Hebia minamte a simmawh luat a muh tak cianga man zong mihing that kha zezen ahi ve maw? Mihing ci le sa le mitmuhna tawh i ki-it tak cianga bangci mi that nasen khawng kitung thei ahi ve maw? Tua tawh Pasian in a minam gup pih ngap lo, gup pih sawm lo aih tak cia, hi dan tawh piang nai kei tawh i mana nang pen hi pan na taikhiat phot kul hi ta maw? Na taikhiat phot kul. Tua pana amah pen waranpi mi that Faro inn sung pana amah a kem ci mai ni maw? Amah muisa amah a kem a cingte that kha mawk aih tak cianga tua pan a taikhiat kul. A ut loh penpen teel ding hileh a teel loh penpen ding bangci Midian gama babu ahi ve. Amah pen a tai hi ta, mawh nei, wanted, a kideih penpen thah dinga, hong kiat dinga mataw Faro inn sung pana taisimna tua tawh amah gamlak va bu, Midian gam sunga va bu. Tua cianga a sungpa Jethro a tanu tenah tuu a cinna tung paninah Moses tawh va kimu kha inah tua tawh va kiteng kha. Tua pana Pasian i sapna pen a man a zak theih nadinga a sang mahmah kumpi inn pana a niam mahmah sungpa tuucinga om phot ahi ve maw? Aina khat veivei i tapidaw nuntakna pen bangci Topa tawh i kimuh theih nadinga ei le ei i kiniamkhiat zawh kei le Topan a niam mahmah ding i tun theih nadinga mataw ong bawl thei hi ei maw? Tua a niam mahmah a bawl tak ciang Topan amah zang thei pan ahi ve. I theihsa tek mah banga sawlbuak kuang pana sama Pasian kua hiam ci a tel dekdek khit tak ciang amah zong ut pak het lo mataw. Aw kei pau thei keng cin pau lap hau peuh mah ahi ve maw? Tua pau lap teng khempeuh a piak hangin Pasian in bangci mu ka bawl kei hi lo ka hiam mataw? Tawpna bangci kei pau thei keng kei siam keng ci thapai tak na siam kei le zong na sanggam pang huhsak ning ci teitei mataw. Topa na ong zat nop na hih nak le pen bel kipelh thei lo ding hi te maw? Topa ong piak siamna hi zongin Topa ong teelna mun hi zong Topa ong koihna munah bangzah tan na tai sawm hang tai thei tuan lo ding hi te. Tua hi manin aw le cipah le cin mah tangthung tom ding e mataw. Phiatlan kizui thei zawi ve. Ai hanga i kinialnial i tai simsim tak ciang i kilehleh tak ciang i nialnial tak cianga i vaisah thei e maw? I hun sau thei hi maw? Tua hi man Topa ong koihna mun koi teng hiam cih pen ka din mun koi teng hiam? Kei kei hi Topa na koi bang ding ang de hiam cih pen i tel theih nadingin Moses banginah sawlbuak kuang tawh hopihna. Tua sawlbuak kuang pen bang tawh kibang hiam cih le kuang liahliah napi in kang lo ci mawk ahi ve maw? Tua pen Kha Siangtho mei hi mawk ahi ve maw? Kha mei kuang tawh a sam hi mawk ahi ve maw? Tua sungah tua sawlbuak kuang a va neh tak cianga ama mitmuhna sawlbuak kuang tawh kipat hang a taktak Pasian ahi ve maw? Pasian i vangliatna a kuang tawh amah a na sam hi mawk aih tak cianga tua pana Moses inah Pasian taktak a tel tak ciang a lau mahmahna maw? A taisan a buksan Faro kiang puak kik mawk ahi ve maw? Ka mite paisak in cia a to dinga sawl mawk e mataw. Ut peuhmah lo ding hi ve ang maw? Ngap peuhmah lo ding hi ve maw? A hang Topan a sawl tak cianga amah pai inah a tomin gen le hang a mi teng khempeuh amah bek suakta hi lo a mi khempeuh suahtak theih nadinga mi tampi tak suahtak theih nadinga Moses inah bangci tua zah gentheihna a thuak kul maw? Tua hi manin Topan makai khat ang koih takte zong na nung hong zui mi tampi takte suahtak nadingin tam veipi tak na ihmut mawh hun om ding hi maw? Tam veipi tak haksa na sak mahmah hun om ding hi. Tam veipi tak zumna na thuakna zong om ding. Gensiatna bawlsiatna ai kei le bangci haksa na sak mahmah hun zong om kha mah ding hi. Ai zong makai cih pen mi tampi takte adinga suahtak nading kong kihong hi mawk a mi tampi takte nah lampi man a tot theih nadinga Topa nang tua dinga hong zat leh pen Moses banginah Topa nah mi tampi takte suahtak nadingin hong zat nadinginah ei zong Topa i sitna Topa i sinna Topa i tel semsem nadinga mataw i tuahkhakte pen cimtak lo ding hi hang. Tuate ten khansate pen manpha takin ciamteh zaw ding hi hang. Tua tungtawninah a mite suahtakpih inah a mite lungdam mahmah Moses aw lungdam taktak ung ei ci a phatphat kei ding a sak leh a mite pen bangci na lungngol thei mahmah maw? Bang dinga kote hite ngang paikhiatpih na hiam? Egypt a om leng hi bangte kituak lo ding hi ci thapai ciah kik nuam thapai uh mataw. A mite na Moses tunga mawhsak thapai tua Moses nungzui nuam nawn lo zah khop dinga amah lehdo Pasian lehdo dinga a panpan tak ciangin tawpna ah Pasian nangawn in bangci Moses kianga no tawh hong paikhawm nawn dah ning ci mawk ahi ve. Note pen bangci ngawng khauh mi hi mawk naih tak ciangin ah hong tonpih to suak leng na vekun ong that lum kha ding ka hih man ong pai kei leng hoih zaw inteh ci ta maw. Ong pai kei leng hoih zaw inteh. Ahi hangin kong khapna maw, kong khapna gam pen na tun nading un ah note mai-ah mataw mi khat kong sawl ding a, tua tawh va pai un, kei ka hih leng pai nawn kei ning a ci. A cih tak ciang Moses in ah, hih na mite Pasian kiangah maw, ama tavuan teng pen Pasian ap ahi ve maw. Hih na mite a makai dingah nong sawl hi a, khapna gam tung ding ci-a ong gen napi cin, kua tawh ong paisak ding na hiam cih pen ong gen nai kei teh ci ahi ve maw. Kua tawh ong tonsak ding na hiam cih pen ong gen nai kei teh ci. Pasian in, na mai-ah vantungmi ong pai inteh ci. Ahi hang Moses in ah, aw, tua vantungmi tawh lungkim ngap lo e maw. Lungkim ngap lo. Hih mun san takah Moses thupi ka sak mahmah pen, aw, kua kua tawh pai ta leng khapna gam a tung ding ka hih nak lo, kua kua tawh lut ta leng mataw nong ciamsa gam, thupha ngahna gam a tung ding ka hih nak leh pai lel ning ei ci het lo a man maw. Topa nangmah tawh ci tentan ahi ve maw. Khat veivei eite in bangbang hi ta leh i tupna tung peuhpeuh leng, bang ni bang lan tawh, bang lampi tawh i hau zongin a hau hi limlim leng, milianna suah nading ahih nak leh bang lampi tawn ta leng, tawn lel ding ngam mawk hi ve mataw. Ahi hang Moses pen bangci, a milianna suah nading khawng bawngnawi le khuaizu luanna tun nading pen ama ding a dihkah hi lo, Topa tonpihna pen ama ding dihkah hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in i teel ding pen, Topa nang ko tawh nong tonkhop kei ding leh hih mun pan kal khat zong suansak ken a cih ngiungeu mah bangin